رژن ءِ سرچمگ ءِ ہمبل ءُ بیل ءُ بانکیں گواراں پرمہریں سلام نورگنہ ءِ نیما چہ۔ وعلیکم السلام واجہ برجان بلوچ۔ زندگ بات، تئی امیتان کہ پہ وتی ماتیں زبان ءَ مدام پکر ءِ دریا ءَ گوش کنت ءُ گوہریں گوہراں کشیت ءُ درشان کنت پہ ما۔ سید گوشیت کہ تنینگہ راستی ءِ گامانی برگ ءَ ما مرادان ایں۔ تنینگہ راستی ءِ گامانی برگ ءَ ما مرادان ایں۔ کجا اوست اے مردم دوستی ءِ گام ءَ بہ گامینیت؟ کجا اوست اے مردم دوستی ءِ گام ءَ بہ گامینیت؟ اے تئی گپ راست انت۔ یک زمانگے ادا ماں بلوچی زبان ءَ یک دانگے ماتاک ہم نہ بوتگ ءُ نیست ات۔ یک زمانگے ءَ بلوچستان ءِ ہر شہر ءُ کوچگ ءُ ہر نیمگ ءَ تاک ءُ ماتاک شنگ بوت انت ءُ اے بلوچی زبان ءِ واستہ یک نیکیں پالے ات، بلے اے تاک ءُ ماتاک ہما وہدی یک ارزشے دار انت کہ بلوچ زھگ وتی زبان ءِ وانگ بہ مزان انت یا بزان انت، چہ وتی زبان ءِ وانگ ءَ سرپد بہ باں، گڑا اے تاک ارزشے داراں۔ دومی، تاک ءُ ماتاکانی شری ءُ ہرابی ہما وہدی زانگ بیت کہ وانوک سرپد ءُ ہوشیار بہ بنت۔ اگاں ما نہ اے تاک ءُ ماتاکانی بلوچی ءَ کہ ما کشگاں، ایشاں سرپدیں، نہ ایشانی تب ءُ ہیل ءَ سرپدیں، نہ مئے کرا حب ءُ چشیں واہگے استیں۔ ما ہمے گندیں کہ بلوچستان ءِ ہر کنڈ ءَ بلوچ زھگ مزن ءُ کسانیں وتی ماتی زبان ءِ وانگ ءُ زانگ لوٹیت، بلے مئے سرپدیں زبان زانت ہم چم ہما سرکار ءِ ہزانگ ءَ سک داتگ۔ آ ہمے دلمانگ ءَ انت کہ سرکار مارا کدی چیزے دنت، گڑا ما مادری زبان ءِ واستہ کنیں۔ اگر سرکار نہ دنت، گڑا مئے نیما ہچ نہ بیت۔ مئے چم یعنی سرکار ءِ ہزانگ ءَ سک انت، مئے ادارگانی۔ اگر سرکار نیمگ ءَ ہچ نہ بیت، دومی نیمگ ءَ ما ہچ کت نہ کنیں۔ بازیں مردم ہمے سرپد انت کہ تاک ءُ ماتاک زبان ءِ وانگ ءُ زانگ ءِ گہتری ءِ وسائل بیت ءُ گہتری کاریت۔ ہمے سبب ءَ ہمے تاکانی گیش بہ بنت، بلے تاک شنگ بوگ وش راستیں دروگ شریں گپے، بلے اے منی خیال ءَ یک نیمونے۔ اگاں ہمے تاک ءُ ماتاکانی کمتر بہ کنیں تو اشانی بدل ءَ ہمے زراں چہ وتی میتگ ءُ ہلک ءُ ہمے گل ءُ ہمے تنظیم ءُ گل بلوچی زبان ءِ وانینگ ءَ وتی ہلک ءُ میتگاں بنگیج بہ کناں، منی خیال ءَ گہتری ہم دیم ءَ اتک کنت۔ یا ما گیشیں تاک ءُ ماتاکانی کشگ ءَ ءُ سرکار ءِ نیمگ ءَ چم ءِ دارگ ءَ چہ وت یک گامے بنگیج بہ کنیں، گڑا ما مرادانی منزل ءَ سر بیں۔ گڑا ما گامے گامین ایں ءُ گامے دیم ءَ شت کنیں۔ تئی وہدی تو بچارے مئے تنینگہ ءَ انچو ماتاک ءُ انچو چشیں کشگ بوتہ، بلے بلوچی زبان ءِ دیمروئی ءَ ہچ وڑ ءَ نہ بوتہ۔ اے مستریں سبب ہمیش انت کہ مئے گل ءُ تنظیم کہ زبان زانت ہست انت، آ آئی ءِ رپک ءَ کہ اصلی آئی ءِ لوٹ ءُ گزراں آ نیمگ ءَ چار ءُ بچار نہ کنگ ءَ آیاں۔ آ نیمگ ءَ دلگوش نیاں کہ مئے نوک رتکگیں، مئے نوک اتکگیں پدریچ چہ بلوچی زبان ءَ چون وانیت؟ جب تک آئی ءَ ما وانگ مہ سکیت، بلوچی زبان ءَ مہ وانیت، آئی ماتاکانی ءُ کتابانی ارزشت ءَ چنچو زانت ءُ چنچو سرپد بیت؟ ما اگر دیوان ءُ پروگرام ءَ لکانی روپیہ خرچ کنگ ءَ ایں، اگر منی اندازہ ہمے دیوانانی سرا یا ماتاکانی سرا ایشانی لکانی خرچ کنگ ءَ، اگر ہمے گل ءُ تنظیم ءَ ہر میتگ ءَ وانجاہ پچ کتیں، چک، کسان ءُ مزنیں، بالغ ءُ نابالغ بلوچی زبان ءِ وانینگ بنگیج کتیں، نہ ما سرکار ءِ واستی بوتگ اتیں، کزانگ ءَ چم سک داتگ اتاں اور نہ ما پش کپتگ اتیں، بلکہ مئے مستریناں ہم زبان سکتگ ءَ، مئے نوک پداں ءُ جلدی زبان سکتگ ءَ کہ آنی دل رژنا ایں۔ ما اے گامگیج ءِ ضرورت ایں۔ ما اے گامگیج ءِ گوما ہچ وڑ ءَ دلگوش نہ بیں۔ ہر جاگہے کہ من جند سنگتانی دیوان ءَ ما ہر وہدے نندیں کہ ما گپ ءُ رپ کنیں، بحث ءُ مباحثہ کنیں، تو منی مدام ہمے بوتہ کہ بائدیں ما ایشی سرا کوشش بکنیں۔ یک سیدے بوتہ،